Himyo, Simyo lang kandari, mekukari ke doying ko pobiye. Mekukari kandari kaila di dolu lo ekum ailo duma. Ami ekum be dunggong erongkan. Dem kom taiye. Delokke Himyo, Simyo kaila di adin mene, hidum hirem, le-e dokan, numa e. Dem kom tatpaye. Melokon no Himyo delang kandari, mekukari bunyi ana binga. Himyo bu abu yane, mekukari bu ani yane. Bunyi longa koneme nyomra lo, munyi kom geta kaju kam lo en bohine. En bohila iname bunyi hidum ko re etto. Nai ke bunyi hidum ko pala re etto. Ido deme abi de lukai: Hi munyi kela bala do elagi ye. Dola aju kam lula, ige lola aniyana kandari mekukari dem to: No elok dolung elok eme ko lato kaka, eme ko lalang kaka. Him ngo kabam gaye hu. Abi de langkam eke, dokam eke mula Himyo abu yande kabam to. Tela ham lula mekukari kandari de gikai. Gilak ina kaname, dolung anin del aname dolu de maine tule idung. Maine tule ila idung. Mikki ila dolung anin anin del ala aname, ekum de, ekum kolo kaname de maine haduk yadu, maine tule idu de. Mbe anyong anyo ruala, kok lok ruala kaname, kahung name, abu kone tare tar kulla mene adu. Perap delo mene ala kibu loyom te rabom du. Dem bi amu karu ye eme koine mila kada, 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 kada du. Himyo abu yande daki toyang kiram du, edem eme bom ne ai kunem. Ni pui mekukari de mene dem kala, kala kawa du. Rohogla kala, hogyor billa idung. Hogyor billa kabom dung. Kabu e dolinge idung. De de kala mekukari kandari e ami ekum lo hilo lo e. De de kala dulik kai. Kange hikolo bigi kunam mima ami atoka bakolo kange hiligla dungkai. De ila mekukari e ekum dungkai lokom dumang. Akon no gimi lokom, akon delo atiko kabola, del kange hila de dulik dulik du. Dem Himyo abu yande daki bime eme dem toram higa yela hidum dem le-e doto. Le-e donam do hito. De ila Himyo e adinem numa e hilo lo dokai, bama e, le-e dokai. De bunyime lokon ana bingem dung, English lokon bu cat family emla. De moko Himyo, Simyo kelang mekukari, kadari ke doying e.